অসুস্থতা বেড়ে গেল, দুনিয়াত্তুন পর্দা গরি কলমান ফরি দুনিয়াত্তুন গেইয়ে গই, ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। অ মা, আঁডি আঁডি মনর কথা হইতা, শান্তি লাইগতো। আজিয়া তুঁই কেন আঁরে ছারিয়েরে গেলা গই? আঁর রসুল হর দে, আও ওয়ালাদুন সালিহুন ইয়াদউ লাহু। হনঅ উগ্গুয়া নেককার সন্তান যুদি রাই দিয়ো দই, তইলে নেককার সন্তান হবরস্থানর ঢাকদি যাই থিয়াইয়েরে যুদি একবার আলহামদু শরীফ, তিনবার কুলহু আল্লাহ শরীফ, দরুদ শরীফ ফরি মা-বাফের হবর জিয়ারত গরি গোদই, আঁর নুরুন্নবী হদ্দে মা-বাফের 40 দিনের কবর আযাব মাফ হয়ে গেছে। অ বা মা জননী অকল শুনো, এনে হউস গরিয়েরে ঘর বান্ধিদ্দে না? ন খাই, ন যাই, ফিট জ্বালাই, চামড়া জ্বালাইয়েরে ঘর বান্ধিদ্দে না? মরি গেলে বারর মানুষ আঁরারে বাইর গরা ফইত্যো ন, ঘরর গুনে আঁরারে কি গরি দিবো? ইয়ান হর দে। زندگی ایک راہ گزر ہے، اک نہ اک دن بدلنا پڑے گا۔ মৌত জব তুঝকো আওয়াজ দেগি, ঘর সে বাহার নিকলনা পড়েগা। কর লে ঈমান সে দিল কি সাফাই, কর লে ঈমান সে দিল কি সাফাই, ছোড় দে, ছোড় দে তু বুরাই। वक्त बाकी है अभी संभल जा, वरना दोज़ख में जलना पड़ेगा। আঁর রসুল হর দে, আও ওয়ালাদুন সালিহুন ইয়াদউ লাহু। হনঅ উগ্গুয়া নেককার সন্তান যুদি রাই দিয়ো দই, তইলে নেককার সন্তান হবরস্থানর ঢাকদি যাই থিয়াইয়েরে যুদি একবার আলহামদু শরীফ, তিনবার কুলহু আল্লাহ শরীফ, দরুদ শরীফ ফরি মা-বাফের হবর জিয়ারত গরি গোদই, আঁর নুরুন্নবী হর দে মা-বাফের 40 দিনের কবর আযাব মাফ হয়ে গেছে। বড় গরি হও না। বউ উগ্গা নয়, মা মরি গেইয়ে, বউ আর উগ্গা বাফে আনি ফোয়ারে ফুছ লদ্দে, ফুত, তোর মা নয়া আন্নি দিবে তোরে মহব্বত গরে না? হদ্দে, মা, ও আব্বা গরে তো, কিন্তু আঁর মা যিবা আছিল, ফেডত লইয়্যি দিবে, মরি গেইয়ে দিবে, মিথ্যাবাদী আছিল। মরি গেইয়ে দিবে কি আছিল? মিথ্যাবাদী। বাফে হদ্দে, ন ত বুঝিলাম ও ফুত। ইবে গম আছে, ইবে মিথ্যাবাদী কলি দে। হদ্দে, আঁর মা ইবে আতিক্কে চিবে গলে আঁরে দুঁরাই লই ছুটিল দে। হদ্দে, আজিয়ে তোর ভাত বন্ধ। তোর ভাত আজিয়ে বন্ধ অইয়্যে। কিন্তু হতন বাদে আঁরে তোয়াই ধরি আনি ফিডি ফিডি ভাত এগুন আবার খাবাইয়্যে। কিন্তু আঁর ঘরত ইবে যিবা আইন্যো, ইবে ভাত দিতাম ন কই দে দূরত। কিন্তু ইবে মিথ্যাবাদী আছিল, কিন্তু ইবে সত্যবাদী। বাফর বুঝত আইস্যে না, মা ইবে এত জিনিস।